Im năng lăm măng roi yơ. Rơ̆p năng lăm măng roi yơ 'bôh hơ?